Welcome back to my YouTube channel दोस्त। Hello guys, आज मेरा छोटा भाई का घर में एक पूजा, गंगा पूजा चल रहा है। अभी चिकन है, चिकन देंगे, देसी चिकन, जो हमारे त्रिपुरा ट्राइब और ब्रू जनजाति कैसे खाना पकाते हैं, वो देख लीजिए। आप लोग सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले। अभी चिकन डाला गया है, देसी चिकन। इसको अच्छी तरह से अभी मसाले के दार में मिक्स करेंगे। Kaham khe khe di mama. Thawa khe chá nai. Tini som, som. Do, do, som lan thang kho, som pao phai mi. Jang tre khoha khe bo. Mama, ma sung nai ma? मछली, मछली। मछली, मछली पकाएंगे। ठीक है, ठीक है। रहने दो, रहने दो। अभी नमक डालेंगे। इतना धूप में देखो, हम लोग कितना तकलीफ उठा रहे हैं। 1K करने से, 1K हो जाने से मेरा ऐसे ही खिलाएंगे, मैं भी। अंदर में भी थोड़ा दिखाता हूँ आप लोगों को, रुकिए। ये तो बाहर का रिएक्शन है। और ये गुडक बनाने जा रहा है। देखो, ये जो है, bo khe ta thahpha snam, snam ti mse loge loge, brao khe chari mai ya. Abo ye bini bsa rao no thahpha snam rung ya, abo ye thahpha keha snam khe no ni hing ye. Banai mi. Snam ti o ta o. Apa banai tong. Bono kam ha. Ta uklo pho tina pho na. Abo tola khe bam. Purbi ni hathái tongmung tong tong mi. Abo bam tola pho tuikupai tong. Jang bai. Bo khe masa rung. Bo khe chompru langti. Bo se aini phaiyong bron, bron thing se bo tini yo nouhta bai se bo ni songrung ra ye kati chá mi. Bo khe bini aini yong. Yong. Bo khe yong. He, bo khe yong do. Nai di, nai di, obo chotui se hobo. Tapa, tapa sas di hi. Kukui kudi. अभी ढक दिया है। अभी थोड़ी देर बाद bo khe khakhlu, tau brouh wo khakhlu ri ye song nai. Bo khe hor heat khe tong ha na mama jang. मछली पकाने के लिए पूरा आग रेडी कर लिया है, कढ़ाई आग में बैठा दिया, देखते रहिए। मिर्चा thamso kundui riha, thamso chikoi, huh wo ni. Tongthaoma kha o zaga pho bera tongthao bo zaga le. Mai khe hathái phung ya, harung phung thai ya. Khe ye medium zaga ang ba ye tongthao. Nouh khe bo. Nrao pho comment no sasing di, nouh kta bre khe ma tong ha la. Nouh kta bai se mon se nouh msimo bo khe. Nouh kta bai se khe chini bru rao khe ake ake phuh wo mchoi mchu tuisa phaimo. Songrung ra ye. Kati chá phi yo na. Apha kai ang tha mi thapha snam lai phi tong ha bo chi ha. Boro thapa chalai thang khe ba mui mung mung thang khe ba a. Tau hai. Tre thamso pingmo. Godal tini tui yo, kma kma tini tui yo se khe se pura khe ong tom sa. Aste khe de, jang ha tham le chana mani le. Bam lukhlai nai, are le bam an se lam thanai ha. Nuak ma bo ba thapa chom ya na le bo nung ba. Bo ba khon than ta sa de abo. Tui ma wo thai bun de tui prani ma khe de sung kha tha sim le hi. Nai nai gra le. Mla pho comment no sakhlai ga de. Ang samo kau bi de kau phi de. Bo khe muila. Takla khaohkhlu rana ha. Khaohkhlu no supai ye poriskar khe mo. Ta khe tui kroi khe ye. Bung tre keha gabla wo slái tong ou. Phuh ni tham chikon se bo khe. Alu fry khe nai ha. Khusi sti ko hi alu. Khusi ha le. Alu no sampa da khe nai. Khaohkhlu. Pur bini mui brouh. हम लोग ऐसे ही बना के खाते हैं, मुई ब्रुक। खाखलू, आप लोग अगर हमारे गांव में आते हैं, तो यही ऐसे करके बना के आप लोग को खिलाएंगे। आप लोग कभी अगर इंटरेस्ट है, तो हमारे गांव में भी आ सकते हैं। Tung se koi kom phi ya kho, satung tungmo bai jang, hor tungmo bai khe ba koi ling lai ja na mama sung ba. Bo se bagre ma le. Aini prok ma bo khe. Mui kare pai ye ready. Hungra ha. Bini rao chá ni thanng no ta. Kaham khe beralai di. Oi. Khna no. Muhala complete khe pera ha. Tao khe joto aini houhgra rao mai chá pai tong ou. Hing khe bo khe kmoi la mai bo. Kama khe mai moi rao bo do kmoi. Obo khe mama Poitam pha, bo khe mama Merim pha, bo khe ma Purno, bo khe Ato Bitam pha, bo khe Ksing, bo nagari hi. Bo khe ma to sio. Tirso, tirwo, rang lubi. Bo khe ma Proka, bo khe chini mama Omri mpha. To bo msing yo spot spot. Bo msing yo spot spot chapai tong. Sa no no kupinai. Bo khe mama do, bo khe mama, bo khe achu, bo khe mama.